Otavalo informa. Metropolitan Touring ukumanta 30 Peguche ayllu llaktamanta tantanakushka mashikunata yachakuyta chayachirka. Kay ukumanta hatun yachak tiyukunaka Peguche ayllu llaktaman rinakushpa kashna ninakurka: Sumak llaktami kan hatun proyecto turísticokunata shinankapaka, chaypaka wakin yuyaykunata kunakurkami. Shina kashkamantami turismo hawa yachak tiyukunaka ninakurka, kay llaktapika punta kawsay runa sapikunata, yachaykunata, ruraykunata, raymikunata ashtawan shinchiyachishpaka llankayta ushanami nishpa. Kaypika minishtirishkami kan mapakunata anchuchina, willi willikunata churana, hampi ukukunata churana, shinallata llaktakunata riksichina, centro de información nishkakunatapash churana. Kay hatun rurayka yachak experto nishkakunapaka yuyaypika sumaktami llankay ushana kan, maki awashkakunatapash riksichishpanti nirka. La Metropolitan de Quito se ha interesado y también hemos solicitado, pues, la colaboración de ellos, como tienen mucha experiencia sobre este tema del turismo. Pues gracias a este día, pues, están aquí presentes. Kaykunata paktachinkapaka pakta pakta llankashunmi nishpa rantimanta ari nirirka. Bueno, esto lo que les va a dar es conocimientos fundamentales, entregados en corta duración, sin gran esfuerzo, pero sí con enorme concentración, para que ellos puedan brindar los mejores servicios posibles y así tener un mayor número de turistas y por tanto un beneficio económico para toda la comunidad. Otavalo, Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral. Código 75.